Perfidi! Aia, aia! Perfidi! Aia, aia, aia! Leonora! Leonora! Va via, sa! Va via, sa! Ma steo muti, che go da dirve quatro robe. Ma no, davero? Do par mi e do par lu. Ah, fasì proprio ben, dopo tuta la corsa che ghemo fato. Me ghi fato sgolare, dei. E voialtri me gavì fato ronpare el braso, aia, aia, aia. Basta, se no ghe dispiase. Ma carogna che no te si altro, bruta sfrata che no te si altro! Continuè a dirme cusì, no me meto più. Frigna, perfida, frigna! Canaja, vuto forse? Se lu continua cusì, noialtri podemo continuare a lamentarse. Va ben, va ben. Ma steo muti, sta muto che go da dirghe su. Ah, ben, fasì pure, par mi va ben. Ma ti no te me lasi, ti si sempre drio rusare soto, no? E noialtri continuemo a lamentarse, ora. Lamentarse, no? Ah, no, bisogna che me renda. Ciapa qua, porta via, va. Cristere, ga fato efeto? El so cristere? Sì, go butà fora la bile. Sta atento, el xe el dotore Monroy, cusì, che ga da metarghe el naso, visto i schei che el ciapa lu. Ma pareciame de l'altro brodo, va, che questo qua ga za fato el so dovere. Ma saria curioso de savere de cosa che l'è malà, visto tute le medisine che el ghe fa tore, i schei che el ghe fa spendare. El ga trovà na bea vacheta da monzare! Tasi, ignorante! Cosa sito, anca dotore deso? Pareciame el brodo, va via, bruta sfrota che no te si altro! No go mai visto gnente de pi perfido de sto vecio bauco qua. Ma mica el demonio dentro! Cosa rumito in mezo ai denti? Ma par cosa la via, para via? No te si mia ti che te ghe da parlare deso qua, via, parché qua bastonà. Mi? E cosa ve go fato? Gnente, ma ti te ve via parché mi lo voio. Ti e chea serva lì si al me servisio, e se un servo o na serva no i serve, a cosa servi? Ma noialtri semo al vostro servisio. Par servirve, parché ve servimo, o par cosa, se no? A magnare a sbafo e ridare dee me disgrasie. Ah, go capìo, mejo che vada via. Fermo qua, fermo qua. Vien qua, portito via qualcosa? Cosa, che no vedì gnente? Fame vedare le man, va, fame vedare le man. Eco. Che altre. Che altre? Sì. Ma chi che ga bevù? Lì dentro. Eco. Eco. E lì dentro, che te ga meso dentro qualcosa, lì dentro? Ah, varda pure, se te si curioso. In braghe cusì larghe ghe sta dentro de tuto, ghe sta dentro. Uno come lu ghe staria ben che ghe capitase queo che tanto lo spaventa. Eh? Come? Cosa che te ga dito? Ah, gnente, gnente, palpè pure e fè pulito. Xe queo che voio fare. Xe queo che voio fare. Ma ti a chi a xe nova? Chisà che fasa un colpo. Ma tasito, che sto drio dirte su? Ma no go mia parlà. Vuto tasere, sì o no? No go mia dito gnente. Ah, no te ga dito gnente. Va ben, va ben, va là. Va a ramengo anca ti e mandame qua Angelica, va. Ah, bel comiato proprio, sior paron. Comunque, vostra fiola xe drio rivare. Servo vostro, sior paron.